الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. واجہ جست ہمشیں کہ مئے ملکا نفل مردم زیادہ نندکانی وانا، اے صحیح ہے یا صحیح نہیں، جائز ہے، جائز نہیں؟ منی برات و عزیزاں، اشتوکا شک نیست ہیں کہ نفل نماز، سنت نماز کہ ہستیں نندکانی بیت، نندکانی جائز ہیں۔ اش سرا کہ ہستیں علمایانی اتفاق ہیں، اشتا علمایانی اتفاق ہیں کہ نفل نماز، سنت نماز کہ ہستیں آ نندکانی جائزیں و بیت۔ البتہ افضل اور بہتر آ ہمشیں کہ انسان اوشتکانی بوانی، پرچے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم گیشتر وتی نماز اوشتکانی ونتگا، الا آخری ٹیمبا، انچو کہ بی بی عائشہ حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم، وقتی کہ واجہ زیادہ یعنی کماش بیت، وتی آخری ٹیمبا گڑا واجہ نندکانی نوافل ونتگا۔ اور ہمیں پیما ہما وقتا عذری بیتا، واجہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نندکانی نماز ونتا، انچکو واجہ یک رندے صلی اللہ علیہ وسلم ہپس چہ کپت، گڑا واجہ نندکانی نماز ونت۔ فرض نماز واسطہ اے فرض ہیں کہ بوشتی نماز بوانیت، الا ہما شخص کہ آ معذوریں، اوشتات نہ کنت یا اوشتی بلے آئیا زیادہ تکلیف بی، تکلیف آئیے باز بی، یا کہ آئی بیماری کہ ہستیں آ گیشتر بیت، درد و دور گیشتر باں، آئی شفا پدا جلدی نہ بیت، پرچے کہ ریش آئیے کدیت، اور ہمیں پیما آئیے اگر سرین ہڈ ہراب ہیں اور اگر اوشتگ گیشتر درد کا، تو فرض نماز آئی واسطہ لازم انت، المی انت کہ بوشتی، الا کہ آ عذرہا کہ اوشتات نہ کا، ہنچو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں، "فصل قاعدا"، اگر اوشتات نہ کنے گڑا نندکانی نماز بوان، اے فرض ہے۔ بلے نفل نماز اور سنت نماز اے ہستیں، اے جائز ہیں کہ اشیا تو نندکانی بوان، بلے افضل، بہتر ہمشیں کہ اوشتکانی بوانی۔ بلے آیا ثواب اشی نندکانی وانگے، آ کہ اوشتکانی نماز وانیت، نفل نماز، سنت نمازا، اے برابر، برابر نہ انت؟ پچے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں کہ آ کہ اوشتیت و نماز وانی کہ ہستیں آئی نماز، آئی ء پورا اجر رسیت اور آ کہ نندکانی وانیتی، آئی ء نیم اجر ثواب رسی، آئی نیم اجر رسی۔ نو اے مردم کہ آ اگر آہانی عقیدہ ہمشے کہ نندکانی دبوانے اور نندکانی ثواب، اشتکانی ثواب برابر، گڑا اے صحیح نہیں۔ بلے اگر نہ آ گوشن کہ نندکانی جائز ما واننے، گڑا صحیح ہے، آئی جواز ہستے، بلے آہانی اجر و ثواب اگر عذر نی، بے عذرا نشتگانت سنت نفل وانا، اے سنت نفلانی اجر و ثواب آ سنت نفلی کہ آئی اوشتکانی وانی، آئی نیم بیت، آئی نیم بیت۔ ہاں، اگر عذرے ہستے، اگر عذرے ہستے، اوشتات نہ کان، دم برتا، یا تکلیف ہے، کہ ہستے آئی دست پا درد کناں، جان درد کن۔ تو اگر عذرے ہستے، نندکانی وانتی، گڑا آئیا نفل و سنتانی پورائیں ثواب رسی۔ اگر بے عذر وانتی، آئی ثواب نیم با، بلے جائزی جائز ہیں۔ اشتوکا علمایانی اتفاقیں۔ اے مختصریں جواب۔ واللہ اعلم، وصلی اللہ علی نبینا محمد۔